James sia, a lai sia, a at pa, ama sia a kua hi tu ziam. James sia, Topa Jesus i suapui hi le Topa Jesus i suapui hi a, ahizong tasia bang ziam ci le, AD 40 le liat, 60 le a kilaklaw sung ah at hi tu mawng. In a Laisiangtho thiam te in a, Maku Laisiangtho sia a ki at masa hi ci om, tua ciang in a pawlkhat in a, Luke, Luke Laisiangtho le Sawltak at masa om, masa bel hi ci om. Tua ciang pawlkhat in a, Thesaloni masa sia ki at hi ci in, tua thu tatuam om hi. Thesaloni masa ah cibang sia, bang ziam ci le, Topa Jesus sia hong tho kik tu, rapture sia thu ki at hi. In a tua hun laitak a, AD 60 pawl khawng ma. Topa Jesus in a, vantung a ka ma, hong pai kik tu hun sia, Jesus ma a nungta, nuntak lai in a, hong mu zong hong to tu hi ci in, tasia ci uh a. Mihing te in a Topa Jesus pai kik tu sia a muangmaw in a, a muangmaw uh a, hong theng ngawl ciang uh a, upna hong tawm, tasia a ki at masa sia ki at hi ci, tasia a masa hi tu le. Tasia bangma tasia le ki bang, James sia leo ciang a. Topa Jesus sia in lai kam ma sia, hong pai kik tu up ciang in a. Jesus ma a nuntak lai hong to tu hi, cibang ma. Topa Jesus tho kik ciang a, ama Jesus ma um bel, suapui pa James sia. In a James sia a suapui pa hi in a, tasia hu a, hong pai kik ngawl na thu, pai kik ngawl ciang a, upna lam ah, om te theampo a hil na hi ci. Tasia hi ka in, James sia a masa pen bel in a lai sia at tu ci in a, Laisiangtho thiam te in. In a tua hun laitak upna sung ah ki tel vetset ngawl, ciang vetset ngawl, tua ciang muanmawkna taw a kal suan hi. Topa Jesus sia hong pai kik ngawl le, kumpi ngam hong vawt hi ta in ci sia, tasia muangmaw, second coming sia ki muanmawkna om hi, hun laitak. Tua upna a paikhia tu tam hi ta, tateng atu in a, hi lai sia ki at hi ci sia, introduction hi. Tasia sung ah, a lai at sia, Gentile mite atu i maw, Jews mite atu. Gentile thu um mite hizong, Topa Jesus le khan sa te. Pathian le Topa Jesus i naseam pa James in leitung theampo a kithethang Pathian mite, paupui hi ci in, Pathian mite, God's people on earth. Tua in a tasia sia, Pathian mi ci ciang pawlpi te tung ah paupuina ki at. Tasia sung ah bang te om ziam. Korin tu laithak hizong, tua laithak sung ah i et le, Korin te cikom te pawlpi sali sung ah, a at sia pawlpi a at sia, pawlpi mite, thu um sa te ki, a kong na tu a tong ma. James sung ah ci, Pathian mite theampo, pawlpi zong tu mi kha le. Pathian mite theampo atu in kong paupui hi, kong pha hi ci. Tua ciang in a, a nina sung ah, suapui te awng, ze-etna le thuak ciang in a, thupha ci ki tuat tavun. Hi sia sung ah, ze-etna le thupha ci in a. Ze-etna ci ciang a, thu um mite ze-etna i thuak le zong, i ze-etna sia banghang a thuak i ziam ci sia, Pathian in a hong ze-et i maw. I ze-etna tatuam ci sia, Pathian i ngai le i zui ma bang in a, hong ze-et hi. Ze-et sia, i sung nop bel tasia Pathian in a hong ze-et hi ci na man ci sia. In a tasia ze-etna i thuak sim in a, hamphatna ki tuat tavun. Hamphatna hi in a, hong thuak in a. Ei zong leitung nuntakna sung ah, ki ma pang pha in a ze-etna i thuak hi. In a ze-etna tatuam i thuak sia, i hamphatna hi zaw, upna sung ah khanto hi zaw hi ci sia. Tua ciang in a, banghangziam cile na upna uh taw, tabang ze-etna te na zawzo ciang, thuakzawkna piang hi ci hi. In a ze-etna i thuak sia ma, tasia i zawzo ciang a, thuakzawkna piangsak, perseverance ci sia piangsak. Ze-etna theampo sia, eima atu phattuamna hi zaw hi ci. Tasia i thuak la le, leitung sung, leitung ah, amate le amate suisai ki that sung, thu um mite tasia i thuak leitung ah i thuak la. In a Topa Pathian in thu um mite sia thuak la tu, phun tu mi om te le. Tasia phun tu sung ah, cibang ma. Ka ve haksa kisa pe ma, tua hizong, tasia hizong, tua ciang in a, tua bang ma, thusia ki thuak ciang in a, thuak la kisa pe ma. Ahihang thuak khin a, na zawzo ciang in a, thuakzawkna piang ci sia na he uh hi bang ma, thuakzo in. Note sia a kicing, a khuangkhim na hi uh bang ma, a kitangsam ngawl te na hi natu uh in, na thuakzawkna uh te in note mawina tawntung khuangkhimsak tahen ci hi. Hi sia sung ah bang ci ziam ci le, a kitangsam ngawl te, a khuangkhim na hi uh bang ma, a kitangsam ngawl te na hi natu uh ci. In a kitangsam ci ciang a, thu sung hi le, ki tangsam ngawl. Ciang ne yo, u mi te sia, a kikuangkim, a kicing sa nei hibang ma hi. Ina, Pathian mai ah ku lai ta na, ama sung ah i nuntak sia a kikuangkim ci ciang ah, a kicing nuntakna nei sa mi hi. Tapidaw te peuma sia sia, ngual sa te nuntakna, Pathian mai ah nuntakna a kicing, kuangkim sa te hi. Tu ni hibang te in, Jesu Khri a um ngawl, a awt ba, Pathian dong ngawl te nuntakna sia, a kicing, a kikuangkim nuntakna hi ngawl. A hi le tu na, a kikuangkim nuntakna nei, a kicing nuntakna nei te sia sung ah a kisam, a kitangsam lia sung ah, a kitangsam mawng te i hi le tu ci. Ina, Tapidaw nuntakna sung ah tangsapna tam mama, pai khial om tu, ngaisut khial om tu, ciang i sep khial om tu. Te te theampo in i mawna tu na, tua ze-etna thuak, ciang na thuak zawkna hi tu hi. Ta pan puk mawk in a. I tangsapna tam mama sia khovei sung pan ze-etna hong thet ciang a, ta ze-etna hong sung ciang a, Laithiangtho sung ze-etna a nam sia mama khat sia pan Topa Jesu ze-etna sia la. Ni sawm li an ngawl to ciang a, doaimangpa in ze-et. Ta Pathian in kun piu ta, ki ze-et hi na. Pathian in ze-etna hi dek ta, doaimangpa ze-etna. Tasia sia Topa Jesu in bang taw hi ziam ci le, Laithiangtho kammal te taw hi. A tua zo, kizo ciang a, amate sia puk ngawl, a tawntung a tua hong kip, hong kipsakna tu a. Ta te lai na puk dik ta, puk ka po le. Ina, a ciim taw ciim te cina sung a, doaimangpa in liang tung a ciang na hong ten hi ci. Liang sung a, liang sung a, Topa Jesu liang tung a ding, liu yo lai tak a, leang suk, tasia sia nangma kheng sak in. Tasia sia doaimangpa in hong khen sak thei ngawl. Mi te le thak lu ma na sawn suk thei ngawl, hong sawn thei ngawl hi. Ina, ze-etna sia Topa kung pan pai, doaimangpa kung pan pai a. Na zia hong na, na khial natu lian, lu na pa koi hi. Liang tung a hong bang lian om lai tak a, ama in hong bangma hong law thei ngawl. Tasia lai tak koi su. Tasia thuak zo ta, Pathian kung zong tasia sia a haksatna a thuak zo, ze-etna thuak zo, tasia din mun ni. Khat vei zong tua lai tak a, Kimlai pam kong te, ta kimlai le zong. Khat vei kong pa, ha leng, ze-etna zong pa zong. Nga hi kong, ka sa ka lai, nai bi sa ciang ka sa ko ciang a, zong universi sung a, a khan te sung a tuk zin tua li kong zin. Kong kimlai kong zong li zong. Zong khat vei kong long te nung pa, te pa a te, li kong zin tu zin. Nga bai keng. Tasia tu ki thu tu nung bai, ki sok bai. Ta tabang bai keng, ze-etna ci sia, ze-et tasia. Na khat po ki rong mawk khat tu a, nawk i sak lian khat tu khat nawk ban ta ciang nawk kong ze-et, kong zol, kong sia kong in. Tasia po tu mawk kong mawk tasia nangma tu mawk ci le, ni ci, ning sia tu mawk. Tasia nawk po tu ci nen tu sung keng la, doaimangpa khat sung keng sa hi lo. Bot mawk ki cina, na nang zo le bia, Topa ma sa a pau ni nge. Doaimangpa le Topa kidem lai tak a, doaimangpa i ze-etna sung a pia ngawl a, Pathian sang a ko wa din bia sia, de na. Ciang a, zua sung a, a khan no ma na sung a cina ba ci ci le, ciimna na kisam le ci. Ciimna na kisam le, a mai na a pia tu Topa Pathian tung ah ngen ta. Ciimna sia, i ngaisut ci ngawl a, eima mo tun tak tu ma. Ciimna sia kisam tawntung tu ta na. Ciimna sia sia hong pia thei pa Pathian tung ah i ngen Ei ma ciim i sa lo ta na i ngen no, tasia da ko ciimna, ciimna kisam, pilna kisam le, Topa taw ngen ta, ciimna pia thei ama bek. Ina, eima ki wo to. Ina, tu lai tak, Laithiangtho kammal po ci le tu ma, Pathian i vawt tong, mihing te Pathian vawt hi ngawl a, ama thu thu piang ci, evolution, sen ke pi sen ci, kong tong piang ci te in ciimna, ciim a kisa. Ina, ciimna, Ina, ta ciimna sia sia Pathian hong pia thei bek. Ciim bel le kisa sia, Laithiangtho le, Ina, sol paunak sung ah tong ci le, ciimna kipatna Topa Pathian. Ina, tu ni ngaisun tu kha. Ta le ciimna ci leang, mawmawtna kipatna sia sia doaimangpa hi tu. Tu ni i mawmawt teng theampo doaimangpa kung le, ciimna kipatna Topa. Topa i nga lai tak teng ama kung pan a, a thatang tong a ciimna za hong pia tu hi na pi. I mawmawt sui na tong mawmawt sui doaimangpa. In ta ne ze-etna khat zang ai tum cia doaimangpa in hong ze-etna ne zang, i zang tia lian le. A mawmawt le, ei sia ciimna zang ai tia ki tu hi na mawtna zang a. I ta tha ma doai mangpa tu. Tua sia, leitung i nuntakna sung zong i thin a ki tua hi. Sia ni i kampauna sung, i ngamtatna sung, luheekna, i kal suanna, ci ta po, i mi i mu nopna, ci ciang dong ta. Tua na tu nung, numei ta minthang mama khat, i bawl te ma minthang mama khat sia, ama thu ki an ne sung bang cim ne. Ama bawl lungkim mama hi, ama i, ui kuai ci ta ma, a ne sia, nu le pa hi a, Christian te bek bek kuat na pa, ci in laibu kong ci. Tua te zong, zong a tam ta hong, ei zong i en tha na hi le, ki thuai ki nai. Tua te sia, a omna mun na ki om hi ciang na, doai mangpa hong ze-etna tu mun te, ze-etna te sia sung tum thei ta, i sung phiat thei na. Tua na, tu lai tak, khamthei nguithei, siam ta bang mai. Tua na ko bang taw zui lang, tua te sia nuam sa, tua khat te, tua te lang khat te taw, tua khat te, a taw tu hong te. Tua na tua te sia, ze-etna te sia, eima sung phiat tu ma, mawk thei, mawk thei. I sung phiat mawk thei sia. Tua sia, doai mangpa na, a na no, i tuan ngawl, i kong, i thei tuan ngawl, Topa na. Na Jonah tu, sia i Topa na, kong bang, kong thuak sang hi ngawl, i ci sia. Tua na, Jonah, kong Jonah ci, Jakob kong Jonah ci, Jakob bang ma na, Job kong Jonah ci tu. Doai mangpa na, i ngaisut tu sia, a cina i Topa sang, ama ci na i ngen. Tua ki mangsuak na, doai mangpa sang tum thei ma tu hi. Ciang, Pathian in a mu tatak le tu ciang ta ni na, vekpi tungpi i ci, Pathian na, a piang nop ni, piang nop ngawl ni, ci kong. A kibang le na, ama hong piang nopna, degree te dui lang, a tawm mei na, hong te dui lang, kibang le sia. Kua ta zo, kua sa bel zo ci so, kua le Pathian mai. I nget thiam bua le sia ma, hong piak nopna ciang te sia, a degree kibang sia hi. Ta kua ci nop te sia hi. Khat le, Topa na hong it sia vei tam ci, i citak sia, i khialna. Bai tu le, eima sang pan khialna, i so, Pathian sang pan no, hong hesuakna sia, a thuciamna sia, a kicing, a dim phit bek sau ni. Maw tung ni kong le, maw tung ni dim phit bek bangma. Maw tung ni dim na. Sia, kiciamna maw tung ni mui bang a sia, zo ci om tu. Pathian i hesuakna le thuciamna sia. Ngen thiam bo tu na, a u sa pi a maw, a buppi kibang ki ci sia suak. Tua bangma, nga tak i na, a vekpi tungpi, a vekpi. A he hang thu na nge thuciamna, na u tu bua la, kul ci sia. Kul ci ta ma ci, ama pia ma. Kul ci sa a pia ngawl zo. Hi na, thungen pi hi, um ngawl. Dap ke mo se mo la ke. Tua sia, a hoi ngawl te. Thungen ha lo tu. Khat vei thungen sia na, vei ni zong pa mi mo se na. Lu bi tu mo ba thungen sia. A me lu bi man ngawl a. Mut san ta ci ko sia. Ci su ma, i thunget sia um ngawl le. Upna taw ki ngen ngawl. Upna taw i nget ciang sia, tua bang mut san tua bang om, i nget sia tum tatak ma a zong i ngaisutna om. Ciang na ke tum tu hi na, upna taw i nget te sia tua bang hong pia sia. Upla na, a nei khat po. Sia tuipi tung a hui, sia ang pa kuai, tuihual taw kibang i ci ma hi, sia tuihual bang hi, hui ling ci. Muanla om tan ke. Ko khat te, sia i son te tua bang, nu pa bang sia, a zi te muanla tan si bang, a zi na, a pasal muanla tan si, muang te bawl kibang hi. Tua na, nu pa ko kizop ciang sia, kimuan sia thupi hi. Topa taw kipawlna sia sung, thungetna pi te muang ci ciang sia, eima sang pan na, i thu zong sia hi te. Eima khialna. Eima thu ma muanna i zo. I tantai muanna, i cin tak muanna sung. Tua ko me zo sung. Zo ku ci bang, upla na a nei te no na ci, tuipi tung a tuihual taw kibang. Bangma a kho ngawl, pi thung he ciang dong om ne a bang ti na. Ciang na, tua bang a mi khat na, a sepna po po a, a thin a khensat thei ngawl khat hi na, Topa tung pan bangma nga tu hi ngaisun heak hen, ci hen. Tua na tu ni thunget ciang a, nga tu ci i up ngawl te bang na ui bring ci na, i thin pan ke, hi na le, tua sia, Topa na hong pia ngawl thei lale. Tua te i nga ngawl ciang dong, Topa in hong piak ngawl ciang dong, Topa na ke hi tu ki sa ngawl ci, i dai, ama hesuakna kicing, ki ci, ki um ngawl, ki pai lale. Ngen thiam bo, ngen thiam bo, kibang na, hong pia tu hi napi, tua sia suak um ngawl na, eima i upla na sia, tu ma din sia, Pathian mawh ki mawsak thei la. Banghang ke, ci, ki ci ciang a, kei ka cok sa, nim ci ci maw ke, ka thi ci hun taw ke ma, banghang kei ci Topa maw ci. Kei sia, i khialna ke, a ki ci sia da ko dong sa. Ciang na, zawnna le hauna ci sung a, tampi dokha zawnna pan pa ci ni na, laptoh ciang hi na, a lungdam tu hi. A lungdam tu hi a. Ta ciang a hau ta bi lo khat zong pa ciang in a khiatsuk le a lungdam natu. A lungdam natu hi ci. A hau, min hauna khat, thupha khat i san ciang in te sia a lungdam bangma. Thupha sang khat sia, a sang maw la, a kiamsuk. Kiamsuk laitak sia, lung te sia, lungdam natu hi le hi ci sia. Te, khol kam tuai ta ci, tin, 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 zong ke mung ci ma, i nei bang tu lu, ka hi bang just as I am ci a, ka hi bang, te sia ta lu, te sia, to bang cen te na. Ciang na, banghang ziam ci le, a hau te sia, ngam lo pa, lo pa pa, bang in a, bo, te hi ci, ni hong suak a, ni sai na, a hong a la, a pak, ku ling, a hoina tem bo hi, na, kiamsuk a ta, te bang. Pi na, pa, to ki bang le, ri ci nuntakna so. E zong, a to an tung a, hong khe suk mi hong ma, he so na ki cing to to to. A lap to hu ma khe suk hong. Po te, zi da te le, zi si te le ci. Tui sa, cing na mun hong ma, ka we ta, a si na mun hong mi ci bang. E zong te bangma. Nuntakna so sia, ka mi se cin na mi zu ko hong la ta. Te la ta ne ze na hong tu ma te ciang na. I cim kiam ko. Tua ze na sia, a ku zong tu. Da to, de bel na sia te sia, Pathian dong so to. Tu ni na, i kiamsuk laitak dong, te sia a thuak zo te na, zo na ni. E na tha song zong leitung a song zo na ni. Te cin kiamsuk, i suk ma sia te ti na. Te na, ze na thuak zo te na, lungdam mi hi na hi ci. E na sia sung a, ze na ka lung pai ciang, te sia thuak zo hi tu. Banghang ziam ci le ta bang, a kisin sa na te, a zo ciang in, ama a it te tu ma, Pathian i kamciam sa, lungdamna te la te sang tu hi ci. Pi na, Topa ma sien na, Job sia. Job, tua nau pa ne sia sa, a nuntakna la sa a. Ai, a dang theampo hin si, ciang ai si ta, a ngan theampo, si siat, bo siat. Te sia ma co zo ken kon, co ken kon ni. A co ken kon ni sia, Topa na ke hin wa, sung sung se wa ma. Tu ni na le ke nong so pa ma, ze na pa ze na, a co ken kon so tu a. I ding kem di kon so ne ngi ngi. E na, a ding la tu hi le la, Topa na, ze na ze sa, hong dal sak tu maw, hong piang sak tu maw. Zong Job, Job bang la, Topa a mo, ken kon hi te sia, te sia sa, te sia, ze na ze sa, Job tua, hong muang din mu lei hin. Ko ka te na tua ta, na cang ko ki so na tua, Pao bol khong, mi ka mi liang khong, ki thui de, ki thui de. Te zong ki muang, muang ke. Te zong Pathian na hong pia ngawl, hong pia ngawl ta na te de sa. Hao wun ol thun lang, mai khong lang, ol tui ci sia cin song, hong ngi ngi dong ta na zang, pia ngawl lai, pe liang. Tu ni, i muang, pe ta le hong pe ta pi ti lu ma. Pia ngawl, ci hong pia ngawl, pe the. A ya, e ma din mu za ma hong pe ta. Na, te sia de ki sa a, Pathian ne cin song, hong, te la sa, sa la cin hong sung a, a nungzui te sung a, Peter zong sia, ngasa man te, ngasa pa i tu nung te, a nuntakna sia to ta hi pil na ba ma ni. Ai ha, a kha bel zeng a, Phan Thung Kong kha, to, hon to, kong bi hi cang, ni hon to, sam to, song a pi dang to. A ming a pi ta. Zong, Peter nuntakna hi le te. Ngasa peng, ngasa pa zong. Te, Topa Jesus na ngasa man sa te ciang. I to zeng, koi sung a, Topa Jesus kung a, Topa Jesus na, kei ni thum sung, hong ki that lun to ni thum ciang na wang ni tho kik, ci ki ciang, nangma taw, ka ci khau ti ci liang, kei taw sing na won. Nangma taw ki, Topa Jesus bang ci ziam ci le, Satan hong kei tum ban ta in ci. A thin sung te sia, ma le ma ki muang na ka sung ci ci, Topa, sa, a Topa hi na. Ama taw thi ngam tui ta ki. A zong to thin sung to ka sia. Te sia Topa Jesus na he ta. Tua na ka ma sia ci a. A cin Satan nau suk lo ci. A sung ngam ze za. A u ne sung pa tho. A thin sung ta ba. A pai a ni ngo na. Topa na he ni ni. A thin sung ta sia te sia ni ngo. A zong, te sia zo ciang ba hong hin leo ziam ci le. Topa Jesus a man tu hong pai te, khat sia a nam do pai na bil sat khat sia. Topa Jesus te na hong pai ke in ci na, a bil sat, bil sat ke. Te pi ci ma le le. A nungzui te su ma su bil ma. A zong, a thin sung ma Topa na he, ni nge ta na. Ciang, Topa Jesus na bang ci ci le. Ak khuan thum vei ma ne. Ak khuan ciang, ciang ne thum vei hong nial lo tu ni. U, be lo, nung be a thin sung ma ne, zong nial tu ci sia. Topa Jesus a nungzui ka hi bo ci ne thum vei tak nial. Te sia, kam be tak ka ma na nial. A zong, ak khuan lian ciang, Topa Jesus na le, te ciang man, bi si lian, a cin be ta te to bo. Ci a le, ciang na Topa Jesus, Topa be, dong maw, bi ci u sia, Topa Jesus a tho kik ma, ngasa pai tu na kuan kik, ngasa nga pai kik to, Galilee tuili a, ngasa pai, a lawm teng nga taw, a nuipui teng nga taw. Tua in a, Peter i nuntakna i el a, to ta ma sung pan, ti na ni ngawl sung pan, ngasa pai ton ta. Tasia sia, Topa Jesu sia, ka Topa hi, ci a. A sek dien sia sia Topa Jesu na muang ngei ta na. A zong, Topa Jesu na muang ngei la. Ta i sa na ku kale, khat vei zong ama nuntakna sia sia mura tha lu zong long na ki pi mang. Topa Jesu in a, tasia ka sa na, Peter hong ci. Peter, kei nong it ziam, ci a. A thintak sia de, ba tu be ma dong kik maw. Johan di, Johan la zong khat vei sung a. In a tasia sung a, Peter, bangma he zong. Thinsung ki ne, tua in a, i mun la na, mun kam ma hi kale. I thinsung, a khat vei sia sia, Topa in a mun sa ni. Tua nang le kei, zen na i thuak lap, hong thuak sak ngawl, zen hong kham sak tua, zen, i thinsung na, zo ngawl tu in a, ki pau tu, pau bo hong pau ci. Tua, zo ngawl tu pau kaw le tua, zen na pi ka so tua ki hua, tua ja ki pau ngawl so, i maw, thua. Ki pau thei ngawl i tuan, ngawl piak lam, Topa Jesu in a, sam ngawl ci bangma, Topa ma, a piang thei ngawl bangma om ngawl hi, ci sia maw. Tasia a piang pa, Pathian ngai pa na. A piang ngawl bangma om ngawl hi na. A piang thei tu vive ma, kong sung pan tu ni in a. Ei kung ah hong piang ngawl te hang Topa mawsak ngei tu ngawl. Banghang ci le, tua te hang kong na ei zong i pu tha, i li tha. Tasia i nungkin tha, i nungtol tha, tasia te. Hong hesak lo lo mi ta na hong dal to tu ki to. Tu ni in zong, zong sung ah i ki mu bang te in a, hauna mana mani te, i lo mu mu te zong tam mama sia bi zong kim bua bu. Ba ha bi zong kim bi zong. Ba ha po bi po ni zong. Ba ha po bi sung ke la zong si sia sia. Tu ni in a, ei thinsung sia sia Topa in a hong he a. Tasia i thinsung sia Topa in a hong ba i va Jesu. I nungkin te taw, i nungtol te taw, lam tang to ma Jesu te. Tua in a, hauna bek sung dong a kal sung nung na, dam zong ung tai dong a so, i bang a. Tua in a tua te sung ah, i dong a sia, i ham pan mai. Zen te temple, tua te temple, i tuak la, tua tasia, Topa in a piel sak. Tasia hu in a i nuntak sung ah, tu na ma, be te, ma, tu ma, Topa hong bawl te, dam ko ki, tasia, tu ni te, pan te na i ma. Ciang in a, mihing khat sia, mihing khat sia sia, ze-etna, haksatna taw ze-etna a tuak le, hi ze-etna sia Pathian kung pan a hong pai hi, ci heak tahen ci. Hi ze-etna sia Pathian kung pan pai hi ci, ze-etna. I ci ta le, i khial hi le lai. Tua in a, banghang ziam ci le Pathian sia, siatna in ze-et thei ngawl a, ama mama in zong kuama ze-et ngei ngawl. Siatna in a Pathian ze-et thei ngawl a maw. Ama mama in a, ei sia maw, ei ni tek ta maw sang maw. Ei sia tuai ka, sia pa na bang maw, ei sia nu na bang maw, sia ni, eima sia na ki zang, ei dua ma ba sa. Ei in a, ei thu sia bang sia, thu tang son a, pun le mun ci, no, thu u a tu ni in ci ti ni tua bang. In a ma te ei tu ti ba ba, ei thu tang son le lang sia kan bi, ei thu tang son le sia, te mi tua bang om lai, ci bang. Tua eima sung bang, ei thin ku kal ma dan, ei thin tel na hu a, mihing khat sia sia, ei tua bang ci bai maw. Tua bang, sel tua bang sia, bok ke maw. Kita sia, hong lo mo ngei ngei, ci sia ke hi. Tasia thinsung sia sia, Pathian dei ngawl a, za ku ci sia sia. Tua in a, Pathian in a, ze-etna thuak maw, be dong maw, ama in a kuama ze-et bua, ci bang. Tu ni, maw la sia, ei in a, i hi ua kau te, i hi ku te, i nget te. Tasia Pathian dei ngawl be. Pa duai ma, pa sa ma, ze ni, so ma, i ka so na te, i ka te. Ei thinsung ku. A ta ta sung ma sung ko. A thin thang. Eima tu khat mun khat khat ngaisun. A dang den sia sia. A bang ba hi khat to ma ci sia. Hi bang. A ko ta ba ta lut thei hi, ei ci kaw tasia ku. A ku no na. Ei in a, pun len tu ci sia tua sia. Pun len min ta ci sia sia. I thinsung sia. A ko khat sia ei. A ang kam. Bang ci dong thu man son nong de. Ei kam ah, mo mo thu tang son ci bai de la. Ei in a thu tang son te a thupi. Ciang in a, eima sung ma ei kul le, eima na ki son ci kul le kul le. Eima ting tek ngaisun kul, ngaisun kul. Dang ngawl dang khai sia sia. Ei kim ngawl. Ngawl dang khai sia, ei kim tua lo, ei Topa i thin dong. Ama, o mi ei kul ma, ei mihing te ko hong ko dong, hong kimsak le sia sia. Ei Topa thinsung, ki neng maw, kong na, ei ngaisut sia, ku kang na, cim tawl na, ci te piang bok sia taw, ngawl sia ta, Topa, he le ing maw, Topa, he le ing maw, ci, san ci te bok, ci te ngawl. Banghang ci le, mihing khat sia, a mai ah ngawl, tha ngai te ing kai, aw zawk ciang, zia ta zawk ciang ing ci. Ming khat sia, ama, pha ngawl thangai na den. Ina kaya ci. Ina, i sia sung Pathian taw kisai na pan a. A thangai na sia na kaya ci, bangbang thangai ni. Te sia kai, kaya ci na, ze-etna thuak ni, to suma. Ina, i thin sung ci, Pathian mai, Pathian in hong hila lo, ming te in hong hila lo. Te sia kong Pathian hong hila, sia sia pi, pa mawk lo sia lo a, pa mawk sa mawk lo a. Ming te hong hia te ki lau tan ne, ming te sung ah ku kal mong tan, sim ten mong tan. Tua ciang, te sia te na, i mai ka mai te sia, te na kai, ko na, ze-etna sung te ki, te na thuak, ze-etna thuak. Te sia ciang in ama, pha ngawl thangai te, mawna piangsak, tua pan mawna hong ting to. Ama ze-etna sia zui zui mawna, mawna piangsak, thina. Ciang in tua ciang mawna sia, hong khang cin tak ciang in, thina piangsak, ci lai. Thaa sung thina, hi ngawl a, leitung thina, thina ci ciang nang dang. Pumpi thi, bo tiang ngawl, thaa thi bo tiang ngawl a, bangma bi dang ke ngawl, eima thuak lim lem ci ciang, thina. Thina ci, nung te, mihing pumpi thina thuak ci, bangma bi dang ke, a po bi na dang ke kung te, yu kui te, innkuan dong dang ke kung te, ci ni ma, i nuntak kong kong ci, ci nuam ngawl nuntak. Eima sia tong ma dong na, a lungkim ngawl nuntak bi ci. I sung ah, bang hang ci le. Tu ni na, i thin sia. Pun lin ngawl. Pathian in hong mu, hong mu sia, i mu na le bu ko. Ki ngam le, hong he i ci le. Yo, ming ke mu ki la. Ina, ko zing ne, i ngam tan de. I thin sung ko zing de. Le, jang ko. Zan ko ma, bu ko ngam ta. Hiang de, se ming te mu tu la, zan ki ngam ta. Hiang Pathian in mu ngi ngi le, zan mo su mo ji to no. Hiang Pathian sia o mo to. Ming te o mo. Tu ni na, thin ka mi ngam ta de. Jang ko zong, te te tung pan na. Mawna sia hong khang cin ta, ciang thina de. De na, jang ko de na, se de hong de ci na ma. Ciang in, Jesus Christ te ong thiam na um yam, a pha te le ziak te theampo van tung pan hong pai hi. Van tung Pa te, a bit ko Pa kung pan hong pai hi. Ama ki kiang ngei ngawl a, a kihei kiak zong poison tuan ngawl hi. Kihei kiak zong poison tuan ngawl. Ama piansak na te theampo sung pan a thupi bel i sua thei natu in, thuman kammal tung tawn in. Thuman kammal, Pathian kammal le eima thuman tu. Ama deina om bang in eite hong piansak hi, ci. Ama deina, i pian na pi sia, eima i ngaisut ni se to. Na, ki kalsuan. Ina, hong ki but kuan le. Tuan tu pan a hong pai na sia te le dia chang ko, ka chang ko tu pa hong ko pai. Ina, eite sia, te sia ko mo la, eima ku ba ka ko te di no sia te di na. Chang na, yo sua, ka it suapui te awng, hi thu ciamte, hi thu te ciamte tavun. Ming khat sim in a, thu ngai na sung ah manlang tu hi. Thu ngai tu manlang tu hi zong. Pau na le thin-uk natu kuat tu hi. Hi sung ah, thupi khat sia, ngai, thu ngai sia hi tu le. Pau na sia hi. Pu pau pau. Tua bang, nupi khong tu bang zem mua, pi tu pi ngawl, bo lem ngawl, ngen pai, ning lem ngawl pau na. Thu ngai ngawl. Tua ziau sung ah, ming te thin-ukna, te Pathian sep sak tu pa thutang sua na ma li ki le tu se tu. I thin-uk sa ma tu di. Thin-uk, ngawl khat dong thin-uk. Thin-ukna sep ing ing sia Pathian i plan, program, pa tu di ma khat dong. Te i thin-uk kil kil ngawl tu, a kuat tung kuat tu hi. Ane thin-uk kong, u mai a, kiong, pi te kong la kuat tung kong ki kong. Te sia thin-ukna sep ing ing sia, Pathian sep pi tu pa thutang tung sa ma li ki. Tapidaw hina, nuntakna sia, Pathian in hong sep sak na te, mai te bang, a tam tung tua leitung ah, Tapidaw hi a, thu um hi a, te sia. Tu ni na, tua, thin-ukna ki kalsuan na ta ke. Kha na tu dei sa na, nu na tu, thin-ukna hin, kha na tu hong vawt sep na sia vawt a, thin-ukna hin. Ta te sia, Pathian mai, Pathian na sep na tua. Bangma tam tung sa ma, te kong, te se tu kual, ngawl kual lu chuk ton thupi, sia, thupi. Chang na, tu hi kong, a kiu wai zong sang te le, ngin lu le theampo, vawk siat vun ci maw. A kiu wai zong sang te ci ciang sia, ya sa le zong sang na, i zong sang te hu ma, kiu wai zong, te te nu vawk siat vun. Ngit lok ne te theampo. Ngawl tu hanciam na. Hi dong, dong a, ngawl tu nga, i thin bu ne te theampo. Pathian thu nga ki a bu na, na thin sung ah, hong ki koi a kammal te na sang. Tua in lok te ong bu te. Pathian kammal sang tu sia. Jesus sung ah, na nguk ni chui ba. Pathian kammal te sang natu sung ah ba me da sa hi. Tu ni, ama, Jesus, Jakob ih la, na Paul pi ke su, Jesus, eima bang in, te pi do sa hi, thun sa hi, Te nga, te na su nga, te na se. Tasia, Pathian tung ah kia bang ci. Pathian tung ah kia ci, kia kia, bien tho kia se, bien tho po so, bien su te kia. Nen nan khat, kon mama. Korea bo ci te, na, lok dong te. Korea te khangto tawng mama le ci ke, Korea tu sang tan ci sang, sang i le. Sang ci na, Korea te, biakinn suk tawng ma Pathian, Pathian na sang tan ci dong. A ci nong ci sang, a khangto ma le bo ci. Tuni dong a khangto. A yang, a chin sung ta i te. Tu man bo ci. Tu bien ko si tu man. Tu man bo. Tasia, tu ki sai ne son zo te. Sia lam na ka le te ti ang parliament sia ne bam si ang si le. Korea te, pa sa ka na ka te ne tasia, keima in kong pai wan, na wan lang sa, keima sik si le te keima si. Kong ci te ta te, kei tuni si lang kei si kong. Kei America ka pai le tu kong ci le tasia. Te wan lang sa te ne wan. Kei cie ting mong dek tak biang kong na kong. Tua tet di kan, si tet di kan mong mong. Korea te dong, khangto ma, hi Pathian dong kin ma yang. Te ya leitung nop sak te le, a mi te sia, tu man tu nong ni ci te, tu man song bi nong te. Te dong, a mi buppi dong ni kong ka tu. Topi lo sung ah, Topi lo yo sung ah, Korea bang ma na. Topi lo sung, i nuntak sung, pui chin ngawl we me ci ci se te. Mu bang ne sung, ma le, mu bang, teng je, ong ko le, te ciat bang da, tam ci. A mi te tak ciat se ngawl we ko. Tu nai mu bang, sung ta man, ka za ne na, ko si na, ko pi se, ko le te ka na sa bang ci. Ko pi se te ko na, ka ka tu sung ma ci. Hong sa, he na, Korea ngei te na, Korea te dong ma kha we te, amate ngawl bo. Mi ngi ya mo ni ta na, i sia no kai ba te ku no ma bo, ci ki kan ko ko. He na, tu sawm a liat bo yo, inn sap na tu, dollar sawm a liat le. Yangon pan taikhan khat ki sap, ting sawm le ting nga ki sap. Tabang bo ki le dong tabang ano, ye sap ci, ni thak khat yang lai, nipi khat. One service a year, tu wo khat mong pe ma. Korea te, thin sung sia khangto, sung ha, nong sa yang, ngawl zo to, nong na. Ya sung ai la to, por bi mi, ti te tabang ki. Te te tabang, ki lo te bang se, ki lo ma. Ngawl e lo. Tasia, amate minam sia. Tam ci, tam ci a, Korea te sia leitung ah first ci tam tam ya, Pak Korea ci. Te i mu hin so khangto ma, leitung ah khangto. America tu khangto ma, Pathian, Pathian sa ma kiam suk. Yong Korea tam, leitung ah khangto, i la, yo so khangto, ma lo mi kiang na, Pathian po i mang, yo so ma na, ci la lo ko i tu, i te te ki dok tu. Yo so ma la ko ci bang ma na, a thupi bel sia Pathian tung ah ki ap na, na thin sung ah hong tu koi a kammal te na zak nuam. Tua te nam hong thei nuam, te hong nuam cie tha nuam na be mo na, leitung hong nuam na sung ah kal sung te ye te ti na ti. Te bok tong. Tua ciang in a, ama kammal te ngai na bek, ngai na bek, te num mal num ma ki tiam dang ti be tu sia be. Kuan a te a hong hong hen amate sia, kammal tum ton son tu. Te ini pai hong sia, tasia pai hong pai, ci bang hong. Tasia hi ngawl a kammal te ngai na bek, ngai bek, na nuntakpui ngawl. Te na, a siam te hi sia, ngam te zong ci a kam. I zak na bek ngawl a, tasia tung pan a kam, kam son tu. A kuama po kammal ngai a, a zang ngawl te sia, limlang sung en a, ama le ama, a hi bangbang in a ki mu mi khat a ki bang. Limlang sung ke te, limlang taw pu so le, a ki mu no no. Kammal ke zong limlang bang hi le ka te ni na, tasia te nuntakpui ma ci na. Te na, ama mel sia bangbang hi sia, mu ci sia, mangngil hi sia, ama hi na ki mangngil. I na man sung ke ciang, i mu no no i man na e. Tasia tu ki bang, tu laitak na e, thu ngai bek a siam ngawl te ci na. Thu ngai bek sep ti ciang a, i sep te, a thupi bel thu ngai sa na i no. Thu ngai sa na tam bel ma, te yo, i sep na. A kammal ngai a, i sep tu. Ciang, a kammal bek no ngai ngawl in a, i kam son hat i tam bel ma hi ci. Ahihang a kuama po in a, suakta sak a kicing thukham sia phatak in a et zawkciang, ci liak tawntung in, ci liak tawntung in za, mangngil kik pai ngawl, zang in a nuntakpui te sia po te in, a nasep na thupha pe tu hi. Khai bek, thupha bek kua da ke kim man. Thupha hong pia ni to Lai Siangtho sia son to, na ko ini. A kammal tu ngai, a kammal tu ma zing. Tasia tung ah pu na na ka sa. Tua ciang na, a ka ke zang ni na, a nuntak na, a nuntakpui te sia ni. Tu a, a zak a kammal te, ka ta no kammal song nuntakpui te sia, Pathian in a, a sep na thupha pe tu hi. Sep na, leitung sep na, zing na, zing le sa, sep na sung, thupha sang na. Tasia ong do song lo te, a hau te, kini am kiak te, ci te, tasia. Ama a hau na hia, Pa Pathian kung ah a hau to hi te, hi le na te sia sep ki na te, ini lam te a hau boi hia, Topa na i ba ma koi ton tu pa sang na tu sia. Ama kam ki za ama na i sep te sia ci na hi. Tua na khat po na ma sia biakna kin mi khat hi ci a ki ngaisun ziam ci maw. Biakna kin mi, mi pi ni sim bi ni, so ma khat pi ni Pharisee te. Tua sia na ki ngaisun khat hi. Ama a lei a uk bua le, ama biakna sia a lui thong suak ci in a kam bek son. Biakna ki ci, biakna kin ki ci na kam bek son ci. A lei a uk bua le ki, a lei uk la ke ma. Sia ma te sia mor ngen na sia talent ki nei ci. Ma na, tua bang mai ki lei zak na sia mor ngen na ko. Tua sia lei zak na tua bang mai ci sia. Ama kammal, ama thu ma sanda, nguk na thu sanda, sua da na thu i sanda. A kammal sanda, tua sia sanda. Tua sia, ama in a lei uk bua le, ama in a biakna sia a lui thong suak, ama le ama ki theam hi ci, na thu sia ki dong ma ma, i ci sia Pa Pathian mu pan in a thiangtho biakna tak hi ci a ki ngaisun sia hi teng. Pa Pathian mu pan thiangtho biakna tak hi ci a ki ngaisun sia hi teng hi ci sia. Hin rai na, a kam tung ah lei za na, thiang na, eima man sung ah bang bi mo na, i za bang a ngamta hi. Tanga te le meingong te thuakna sung ah a khoi te le, a khoina le, leitung siatna pan eima le eima ki kepna hi, hi ci. Tua teng chang ko tua sia in ki le la, bang ziam ci le, Pa Pathian mu pan in thiangtho biakna tatak hi ci ki ngaisun sia hi teng hi ci, tanga te le meingong te thuakna sung ah khoina le, leitung siatna pan in eima le eima kepna hi, hi ci. Na, tu ni, tu pi ron min da na sung, ka sung na thu ki kupna hi. James lai sung taw paina, amate pawlpi sung ah taw pai suak. Hong chep ngawl ciang na, hil thuan a. Tua sia taw pai suak ki pan na ni hi. Tu ni tanga te le meingong te thuakna sung ah khoina le, leitung siatna pan in eima le eima ki kepna. Leitung siatna ci in dang, ki son de ciang bo leitung siatna ze-etna thuak ciang, eima sung pia na, ze-etna sung ah ki ding, leitung vai. Ciang na, i mu a, kam zong kiam zong maw, tua sia lei kep zong maw na. Tua sia zong leitung siatna sung ah, ciang na a he sawm i te, i he sawm la sia na tua sia dong, meingong tanga te thuakna sung ah a khoi ngong te na, a khoi te he na tua sia sia na, i na pi lon nunta, a ching i na nunta te ni tu na, ya ko la ching ko, khan khan na sia tu ni na, Bible study sa dong, Topa na, thupha sam tu na hong de hia, ciang na, eima do tu khan sia eima le eima ki kepna. Sien de te ciang ko ban ciang ma, ciang na a ki sam de te, Topa min taw na, a hu zo tu le, a lai na tu si, Topa de na, te tu na, Topa lai ciang ko, ko ma tung ko na, Topa na, kan sim te, Topa, ta e. Amen.